Hello, is mise Adele. Tha mi air ais còmhla ri mo phàrantan. Sin air a bhith inntinneach. Cha robh mi ag iarraidh a bhith leam fhìn airson lockdown, agus tha gàrradh aig mo phàrantan, agus tha coin aca cuideachd. Let's say hello. Chan eil i a' bruidhinn Gàidhlig. Seo an tè eile. An-còmhnaidh ag iarraidh am biadh agam. Nuair a chuala sinn gun robh lockdown gu bhith tachairt, rinn mise list Covid resolutions. Seo dhà no trì dhe na resolutions a th' agam fhad 's a tha sinn ann an lockdown. Nis, aon de na resolutions a bh' agam air an list, 's e rudeigin non-fiction a leughadh. So, tha mi air seo a leughadh mar-thà. Nuair a bha mi sgìth dhen leabhar sin, 's e seo na tha mi a' leughadh. Gu math èibhinn, Billy Connolly. 'S e na jokes as fheàrr aige, so tha seo gu math èibhinn. Resolution a dhà, tha mise airson na splits a dhèanamh ann an trì seachdainean. Chan eil mi comasach air na splits a dhèanamh, feumaidh mi sin a ràdh, ach tha mi a' feuchainn. Seo mise a' feuchainn ri na splits a dhèanamh. Duilich. 'S e seo na bhios mi a' dèanamh a h-uile latha, madainn is oidhche, anns a' ghàrradh. Resolution a trì, bidh mi a' sgrìobhadh leabhar-latha a h-uile latha. Dìreach mu dheidhinn ciamar a tha mi a' faireachdainn, dè tha dol sna naidheachdan, rudan pearsanta sam bith agam. Tha mi cinnteach nach bi cuimhne agam air a h-uile cùis a tha dol an-dràsta. So, bha mi airson rudeigin sgrìobhadh airson coimhead air ais air anns na bliadhnaichean ri tighinn, oir 's e àm gu math annasach is gu math doirbh a th' ann dha na h-uile duine. Tha a h-uile latha diofraichte.